Malɛ malɛ ji̱ gɔal Kuɔth, cä kɔn diaal ner kɛ malɛ thiaŋ kɛ run waŋ gua̱a̱th in ti thi̱n. Ɛn dämɔɔrun David Keak Col, ci gua̱a̱th ben kööbä kɔn ben kuën kɛ riet Baibol kä ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä. Malɛ kɔn a ŋi̱i̱c ni ciaŋ. Kɔn Kuoth lo̱c tɛ lɔac mi di̱i̱t lo̱ŋ koc ɛ kɔn nööŋ kä juɔk in diɔ̱ɔ̱kdiɛn rɛy ŋi̱i̱cädan lɔ dɔ̱ min ca gɔ̱ri. Tiɛm ni puth baŋ Kuɔth. Min banɛ kulɛ kuën thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ banɛ ruac kɛ jɛ mɛ lat ni cäŋ in ŋuandiɛn rɛy ŋi̱i̱c ca̱ŋ lɔ̱ŋä min ca gɔ̱r ɛ pär wec. Min ca gɔ̱r ɛ pär wec banɛ kuɛn Jacua ciök 4 bɛ̈th 20 wä kɛ 24. Jacua ciök 4 bɛ̈th 20 wä kɛ 24 tëë ruac mi gɔaa lo̱ŋ mi ca lat kɔn ɔ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi loc ni thiec in ca gɔ̱r i̱ ɛŋu mi gɔaa lo̱ŋ in ɣöö ba lät kua̱r ni Kuoth tin di̱t a tiɛm kɛ? Jacua ciök 4 bɛ̈th 20 wä kɛ 24, ruac in ca lat thi̱n. Ca kɔn jiök inɛ. Ca lar i̱ kä cu Jacua pɛm tëë ca ka̱m raar dɛr yiër Jɔrdɛn ben diɛr piny kä Gilgal. Cuɛ gaat Ithɛrɛl lɛ jiök, mi wa̱i̱ thiec ɛ gaatkun kɛ cäŋ kɛl kɛ min ŋa̱cä kɛ kui̱ pɛmni ti̱ti̱. A jɛ ŋa̱c kɛ gaatkun i̱ ci ji̱ Ithɛrɛl ben kui̱ Jɔrdɛn ɛmɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kööt. La̱rä jɛ kɛ ci Kuothdun ni Kuoth Nhial yiër Jɔrdɛn jakä kööt kɛ kui̱dun amäni mëë cia ben kui̱c, ce̱tkɛ mëë cia, ce̱tkɛ mëë cia lät kä kɔ bar gutdɛ mëë cu kööt amäni ben daraar. Ci Kuoth Nhial nɛmɛ cäp inɔ kɛ ɣöö dee buɔ̱mdɛ min di̱i̱t ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kɛnɛ ɣöö dee yɛn Kuothdun cu luɔth amäni ciaŋ. Palnɛ lo̱cɛ tɛth lo̱ŋ kuɛth nhial kɛn piny kɛ riɛt gɔɔyä kɛn triɛl kɛ ro̱diɛn tin ci nyuɔth kɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ rɛy lɛŋ a tëëk ji̱ Ithɛrɛl gua̱a̱th ɛ ci duɔth jɔk mëë jäl yɛn mëë jäl kɛɛl kɛ kɛ. Kui̱c ɛmɔ cakɔ bi nhiam dukɛ jɛn gua̱a̱th mi kööp ni bi ŋi̱eec ɛ walɛ. Yiëëdu min gɔaa bo̱o̱th kɔk koc ni thiek ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen. Ce̱tɛ min ci kɔn liŋ rɛy bɛ̈thni tin kɔ̱kiɛn diaal mɛn ni Ruëëc ciök ɛ 3 bɛ̈th 7. Ruëëc ciök ɛ 8 bɛ̈th 34 kɛ Diet ciök ɛ 78 bɛ̈th 11. Kɛ Ŋuɔ̱t ciök ɛ, kɛ Ruac Nyɔk Lät ɛ Ŋuɔ̱t ciök ɛ 8 bɛ̈th 2 kɛnɛ bɛ̈th 18, mɛn ni Diet ciök ɛ 45 bɛ̈th 17. Loc kɛn thiec in ca thiec i̱ wä ŋu gɔaa kɛ wä ba lät kua̱r ni Kuoth tin di̱t a tiɛm kɛ mɔ? Kɛ ɣöö kɛ gua̱a̱th i̱ ci ben, lɛ do̱ ca ruaacni Baibol kɛ jɛ lat ɛn ɣöö ji̱ Ithɛrɛl ci kɛn lät tuŋ ci Kuoth kɛ lät ɛ kɛ lat ti di̱t ɛlɔ̱ŋ, lɛ do̱ ci kɛn kɛ pa̱r wec rɛy tëëkädiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ɛmɛ go̱r kɔn ɣöö dee kɔn thiec ɛmɛ dee kɔn lo̱c ɛmɔ ruaacni Baibol kɛ ti ŋuan. Lat kɛn duɔ̱ɔ̱r mi ce̱tkɛ ɣöö gɔny kɛn gaat Ithɛrɛl kɛ ɣöö la kɛn lät Kuɔth tin ga̱a̱c kɛ na la kɛn ka pa̱r wec ci ɣɔ̱n pay kɔn kuɛn ɛn tɛ̈. Lat ɛ kɔn ti ŋuan ɛ kɔŋ mëë Ruëëc ciök 8 bɛ̈th 7 wa ci gaat Ithɛrɛl ci kɛn tin ci Kuoth lät ɛ kɛ ci kɛn kɛ pa̱r wec. Wä kɛn pal Kuoth Baal kɛnɛ Kuoth Ashera. Nɛmɛn tɛ racɛ kɛ kui̱ päl kä ruëëc mɛn jiɛk kä ɣöö di mi ci Kuoth lät kä ji̱ di yi pa̱r ruëëc. Ɛŋu ŋäc kɔn ɛn ɛmɔ ɛn raan dee loc rɛy tëëkädɛ pa̱r ruëëc ni kä ciaŋ tëëkädan dɔ̱ŋ dee kɔn ɛ ka̱n i̱ ciaŋ tëëkä mi dee kɔn tëëkä jɛ kɛ ɣöö jɛn tëk nɛɛni diaal. Tëë dee riɛm nath, tëë dee cätdɛ ran. Duŋni ɣöö la jiäk ɛlɔ̱ŋ mi ci kɔn cop kä bi kɔn pal nyin yieekä tin ci kuk ɛlä dee kɔn bi kɔn kɛ pa̱r wec. Ta̱a̱n ci tëk rɔɔdɛ gɛr kɛ ci kɔn nɛn kɛ Jacua ciök 4 bɛ̈th 23, ta̱a̱n ci gaat Ithɛrɛl tëkdiɛn ci rɔɔdɛ ri̱t kɛ jɛ. Kɛ kɔr kä mëë ca bar gutdɛ ca jɛ ŋok dɛɛr ɛ kööt. Cɛ tuɔɔk jɛn ɛn nyɛl Jacua ɣöö ca ŋok nhiamda ca jakä kööt nhiamdiɛn kɛn di ciɛ nhiam. Duundɛ ɛn walɛ ci Kuoth Jɔrdɛn jakä kööt nhiamdun kɛ ɣöö bɛ la ruac nɛnɛ kä yɛ ɛn ɣöö Kuoth leny buɔ̱mdɛ ti diaal kä Kuoth mi dee ŋa̱c wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Cäŋ ni mëë ca lät kɛ pa̱r wec ri̱c ɛ ci wä mi la gua̱nikun mi lät Jacua. Ɛn walɛ bi yɛn lät kɛ tin ga̱a̱c kɛ na bi yɛn kɛ kun nɛnɛ la yɛn. Latdɛ ca latdɛ Kuoth kɛ ŋuɔkdɛ kɛ Red Sea kiɛ bar gutdɛ kɛnɛ Jɔrdɛn ɛ lat mi gäi na, duundɛ ɔ latdɛ jɛ kɛ luɔt kɛl rɛy ni ti gööl da̱ŋ rɛw. Ri̱c jɛ nhiam ci kɛn ɛ pa̱r wec in wec Kuoth mi ciën ɛmɔ cɛ lat ɛ la mi gɔaa kɛ kui̱diɛn, ci kɛn Kuoth la pal ɛ la Kuoth mi dee kɛn ɛ luɔth ɛ la Kuoth lɛn ti ga̱a̱c kɛ na. Cikɛ yup peek rɛy dɔaar ci tëkdiɛn cu path thi̱n. Ɛn walɛ ci Kuoth mi gäi na nyɔk ɛ lɛn kɛ kui̱ gankɛ. Ri̱c ɛ pay ben gan gaatkiɛn tëë ca la pay ben nyɔk ɛ da̱p ɣöö dee kɛn lat Kuɔth in gäi na. Dee kɛn nyɔk mi nɛn kɛn lat kä mi gäi na. Tha̱a̱ŋ gua̱ni la kɔn ɛ di̱i̱rɛ mi ci Kuoth mi gäi na mi cɛ lat. La kɔn i̱ diɛɛr kɛ jɛ banɛ dual, bi kɔn Kuoth bi kɔn a luɔth kɛ duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö dual kɔn kɛ ɣöö ci nyuuth mi gɛɛc na cɛ lat. Tha̱a̱ŋ gua̱thni duɔ̱ɔ̱p kɛl mi lät Kuoth mi gɛɛc na ni ciaŋ rɛy tëkä nath, la jɛ lät ɛ kɛ luɔt kä ɣöö bi kɔn gɔɔydɛ kɛnɛ di̱tdɛ lotdɛ bi kɔn a ŋa̱c. Ɛ nyɔk ci kɔn a bi pa̱r wec ɛ min cɛ lät kä kɔn. Pɛl ruëëc kä tin ci Kuoth kɛ lät kä kɔn pan. Mi canɛ ben kä cäŋ a dɔ̱diɛn a walɛ, ɛ riɛk mi di̱i̱t kä kɔn, nöŋ kɔn riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A walɛ ce̱tkɛ duɔl Kuɔth, cum ruac Kuɔth kɔn ɣöö mi go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ ciaaŋdan jakä gɔaa kiɛ banɛ jɛ rɔm thi̱n kɛ lotdɛ. Banɛ gua̱a̱th lɛ kɛ tim kɔn kɛ tin ci Kuoth kɛ lät kä kɔn, ala duɔl kiɛ ala ram kä ruaadɛ. Banɛ ta̱a̱ ci Yiëë kɔn bo̱th kɛ jɛ rɛy run tee ci duɔth jɔk, banɛ kɛ ti̱t. Kɛ ɣöö bɛ kɔn kulɛ bo̱th kiɛ banɛ kulɛ wä nhiam gɔaa. Rɛy run te wä kɔn thi̱n. Ci Puɔl kɔn cum gua̱a̱th ɛmɛ kä Kɔrinth in nhiam cio̱kä 11 bɛ̈th 24 kɛn 25. Mɛn ni Jɔ̱ɔ̱n cio̱k 14 bɛ̈th 26. Ca kɔn cum kɛ tiɛm kä min ci Kuoth ɛ lat. Ala lia̱a̱ Yecu Kritho. Yecu na tiɛm ɣöö bi yɛn ɛmɛ bi yɛn a cam, ala juray, kä bi yɛn ɛmɛ a maath, ala riɛm. Kɛ kui̱ ti̱mädun kɛ ɛ. Ɛŋu tiɛm kɛ jɛ mɔn Yecu? Ŋu go̱o̱rɛ mɔ dee tiɛm kɛ jɛ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ? Tim kɔn mëë cɛ la̱t kɛ kui̱ tëkädan. Min gɔaa ala lia̱a̱dɛ jɔc jiaath kɛ ɣöö banɛ tëk. Ɛ mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee kɔn tëk kɛnɛ lia̱a̱ Yecu Kritho ti̱i̱t. Kɛ ɣöö jɛn ɛn gɔaa ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy tëkädan. Kiɛ ciɛ jɛn? Mi ciɛ jɛn ɛnɔ, ɛŋu dɔ̱ŋ dee ku gɔaa? Min dee ku tɛl ɔ rɛy tëkädan dee a kua̱ŋu mi ci lia̱a̱ Yecu Kritho wi̱c jiaath kɛ kui̱dan. Kä mi canɛ jɛ pa̱r ruëëc, ɛŋu dɔ̱ŋ ci duɔth kä kɔn ɔ, min dee kɔn ɔ ku ti̱i̱t? Ala mi dee gɔaa rɛy ŋäthdan la ji̱ ŋäthdan tɛm. Mi canɛ lia̱a̱dɛ wi̱c jiaath, tëkdɛ kɛnɛ lia̱a̱dɛ kɛnɛ jiɛcdɛ rɔ li̱th, mi canɛ kɛ pa̱r ruëëc, ɛŋu mi dɔ̱ŋ dee gɔaa rɛy tëkädan? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi dee kur ciindan a lot. Ci Ellen G. White kɔn cum kä mi ca gɔ̱r i̱ Life Sketches, page 196, ɛn ɣöö thilɛ mi dee dual kɛ kɔn kɛ nhiam. Thilɛ mi dee kɔn dual kɛ jɛ kɛ min in nhiam ani mi banɛ duɔɔp in ci Kuäär ni Kuoth kɔn bo̱th kɛ jɛ pa̱r ruëëc kɛnɛ ŋi̱i̱cdɛ rɛy lɛŋdan ëë ci wä. Kuoth go̱o̱rɛ jɛ dee kɔn a ŋa̱c in ɣöö cɛ kɔn bo̱th i̱di mëëdan. Ellen G. White cum kɔn i̱ mɛ te nhiam kɛɛliw ci kɔn dee dual kɛ jɛ. Ci kɔn dee diɛɛr kɛ jɛ. Ci kɔn dee lath kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi kɛn kɔn duɔɔp i̱ ci Kuoth kɔn bo̱th jɛ pan. Kɛn min ta̱a̱ jɔc Kuoth rɛy tëkädan mi kɛn kɔn kɔn pa̱r ruëëc. Thilɛ kɔn riɛk kɛ wädan kɛ wä nhiam. Duundɛ mi canɛ kɛ pa̱r ruëëc, ɛŋu dee gɔaa nhiam ɣän tɛm? Thilɛ mi dee gɔaa nhiam kɛ kui̱dan. Ŋi̱i̱cɛ mɛ cɛk lath kɛ ni kɔn riɛk päl ŋɔaani ruëëc. Mi ci kɔn ŋɔaani pa̱r ruëëc, dee a ce̱tkɛ mëë ci tuɔɔk kä Ithɛrɛl. Mëë ci kɛn Kuoth pa̱r ruëëc cu kɛn tuul ani jiɛk, cu kɛn yu pal ɛmɛ kuth kui̱c kɛn kɛ ni wän. Jɛn ɛ nyɛl kɔn kuoth in cɔal i̱ Bɛɛl kɛnɛ kuoth mi cɔal i̱ Acara. Kɛ jɛ. Kɛ gua̱a̱th ëë ci wä mëë ca Jɔrdan ca ŋuɔk kui̱c, cu Muthɛ na cum ni ɣöö kuanyɛ pɛm da̱ŋ wäl rɛw bia kɛ wä kui̱ŋ piny kä Gilgal. Cua pɛm wä diɛr piny kɛ ɣöö bi gaat Ithɛrɛl ti ri̱c in pay tuɔɔk, kiɛ ri̱c in bi lɔp ben ɔ, ci ri̱c in ŋuɔk kiɛɛr kärɔa. Ci ri̱c in ŋuɔk kiɛɛr Jɔrdan kärɔa. Lät Muthɛ, lät Jɔcua nɛmɛ kɛ jɛ mɔ. Lät jɛ kɛ kui̱ ri̱c ni diaal i̱ bi lɔp ben kɔɔr. Cɛ kɛ jiök i̱ gaatkun mi wä kɛn yɛ wä thiec, bi yɛn ɛ ŋa̱c kä bi yɛn ɛ tiɛm kɛ ɛn ɣöö mëë ci Kuoth ɛ la̱t ɛ ɣöö ca Jɔrdan ɛmɛ ca ŋuɔk kui̱c ɛ kööt. Kɛn nyuuth da̱ŋ rɛw ɛ teni kɛ ti di̱t kä gaat Ithɛrɛl ti la ji̱ ŋäth kɛ gua̱a̱th ëëdan. Ŋuɔk baar gutdä kɛnɛ kööt Jɔrdan. Ca mëë nhiam pa̱r ruëëc, raan la ŋɔak la ka päl ruëëc kɛ pɛ̈th ɛlɔ̱ŋ. Rɛy run ti 40 cu wi̱i̱ ruëëc nɛy diaal tëë ci ben rɛy duaar näk diaal. Kɛ mëë ci kɛn a pa̱r ruëëc cu kɛn wä kɛ pal kuth guɛɛni ci kɛn Kuoth Nhial Kuoth puɔ̱rä la go̱r ci protection cu jiɛɛn kä kɛ, cu ga̱ŋ cu jiɛɛn kä kɛ, kɛn kɛ lɛ cop wi̱i̱ Jɔrdan. Ri̱c ɛ tɔt ëë ci duɔth, ci kɛn Kuoth päl jɛ baaŋ. Kɛ kui̱c kɛn mëë ci tuɔɔk jɔk, cu Kuoth Jɔrdan jakä kööt kɛ kui̱diɛn. Kɛ bi kɛn kulɛ nyɔk ɛ tiɛm ɛn ɣöö Kuoth in cikɛ Kuoth ëë ci gua̱ndɔɔŋni kiɛn ɛ pa̱r ruëëc. Go̱o̱rɛ jɛ dee kɛn ɛ tit rɛy lɛn ɛ kɛ tin ga̱a̱c kɛ na. Kɛ kui̱c ɛmɔ ɛn walɛ bä liaŋ da̱ŋ rɛw ti gɔw kɛn kɛ kɔn. Kɔn gaat Ithɛrɛl tin ci guur thia̱k kɛ ben. Ɣöö mi kɛn kɔn mëë ci Yecu Kritho la̱t kɛ kui̱dan kɛ run tëë ci duɔth jɔk tit. Ɛ jɛ riawdan cä ni kɛ mëë ci tuɔɔk ni gaat Ithɛrɛl tin nhiam. Duŋni ɣöö wa nhiam thilɛ mi dee kɔn dual kɛ jɛ, mi ti̱i̱t kɔn ta̱a̱ ci Kuoth kɔn bo̱th kɛ jɛ jɔk mɔ. Tet Kuoth in cɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ pan, ɛ jɛn tetdɛ min bɛ kɔn bo̱th kɛ jɛ bä a wä nhiam. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱r kɔn gua̱a̱th kɛ kui̱dan. Ɣöö bi kɔn lät tin Yecu Kritho kɛ la̱t kɛ kui̱dan ɛ tiim ce̱tkɛ min ci Puɔl kɔn cum kɛ jɛ. Pa̱r ruëëc ɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ɛ cop ni kä nyin yieekä. Ɛ jɛn ɛmɛ go̱o̱r kɔn ɣöö liŋ kɔn walɛ kä ŋi̱i̱c walɛ kɛn ɛmɛ ci kɔn ti ŋuan ci kɔn gaal luäŋ kɛ tiɛt duundɛ ɣöö nyin yieekä go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ kɛ ti̱i̱t kɛ luäk in ci Kuoth kɔn luäk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö jɛn bi gɔaani kɛ wädan kɛ wä nhiam kɛ jalan kɛɛl kɛ Kuoth. Ɛn bi Kuäär kɛɛl kɛ kɔn diaal kɛ ta̱a̱ ci kɔn rɔ pal piny kɛ jɛ, palnɛ. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuäär nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛy bo̱th rɛy ŋi̱i̱cni kɛnɛ riet diaal kɛ rɔ̱diɛn ɛ ti. Cakɛ dee luäŋ kɛ lat kɛ cakɛ dee luäŋ kɛ kap. Luäk nɛy kɛ ɣöö cakɛ nyin kɛ tin ci lät kɛ kɔp bi pa̱r ruëëc. Ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.